Lebe sikataken bujur man Dibata, cabas nusur-usurna materi enda pe, mereken denga kesehatan, kejuah-juahen, emkap kerna petunggungken perjabun kempu kami si dilaki si diberu. Jenda ngerana kami i bas tugun singalo ciken-ciken. Terutama lebe ngerana kami man kempu kami, beru Barus ras Perangin-angin mergana. Kempu ni bulangna, erbi kam enggo dat pasu-pasu idur Dibata nari erkelang-kelangken pastor. Jenda kami ni bulangndu ngatakensa, selamat kam bas perjabunndu. Kai nde pedah-pedah i bas singalo bebere nari, em ikutkenndu kempu ni bulangna sesuai ras sekolahndu. Sesuai ras sekolahndu, ula keri. Sebab ganjangi sekolahndu sang sekolah kami ai, kami enda kata persinget. Ersada arihndu, kelengi bekahndu ncari, ertenah bagi kami bulangndu. Lampas kam reh, la terbandu dua kalak, sekalak lagi reh. Nterem kami, sungkunndu nandaindu ras bapandu, nterem kami singalo ciken di tua perangenan Namorambe kerina. Jadi bagem kempu bulangna, sangap kabeh perjabunndu, jumpana dilaki, jumpana diberu kam, gelah malem atendu, malem ate kami, malemen ate bapakta, natap-natap rumah tanggandu si mehuli. Ya kempu ya? Ya, man bandu bebere kami, Barus mergana, bage pe anak kami, beru Tarigan, beru Ginting, akap kami bas jabu kami. Bagem anakku, beru Ginting, bebere mamana, Barus mergana, malem atendu, jai bas perjabun kempu kami, la lit kurang sada kai pe, timai kami asa ben. Sangkin riahna pe ukur kami. Bas riah ukur kami, riahen ukurndu jenar ku pudi, ngarak-ngarak kempu si enggo ipejabu kita bas wari sendah. Sehat kam, gelah banci kita jumpa rusur si bagenda rupana. Enda me kata tambahen bas aku nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Deh, tambahi deh. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan. Si kelengi kami, kam anak beru kami, Barus mergana kerinana, endam ningen kami. Man bandu kempu kami, Barus mergana, i jada i bas kelenda. Kam enggo pejabuken kempu kami, sangap mejuah-juah kam begendam ningen kami, kami ni bulangndu. Man bandu kempu kami si manteki perjabun si mbaru. I jada ndai enggo melala ngerana mamandu mamindu, ikut ras ni bulangndu pe. Apai akapndu kata-kata kami enda ndai akapndu si terpakai, e maka pakaindu pepagi. Si lang ula pakaindu ya, ula pagi pakaindu kerina, cai da bas jabundu. Man bandu kempu kami beru Barus. Perangin-angin enda kalakna kalak merawa, gelah ngotehndu. Adi la tengteng, yam si merawana. Man bandu kempu kami Perangin-angin mergana. Beru Barus enggo tehndu. Rupana denga tandaindu. Aku enggo kuteh. Uga nindu min. Cemburuna galang perlu kam ati-ati. Galangen cemburuna sang dagingna. Gelah ula ceda pagi jabundu perlu kam ati-ati. Endam ningen kami. I jada i bas kelenda kam enggo manteki perjabun si mbaru. Ningen kami alu kata gendek enda. Adi enggo kam beluh mbayu lekang melarang buah kedongdong, adi enggo kam erjabu, ula nai pagi surandu ngerondong. Jaman si gundari, menem pe jelmana lit kalak ngerondong. Cai da jabu. Arah kuta kami ah melala pecah HP. Medem ngia. Gundari perlu kal ati-ati. Jaman si gundari. Lang kam lala ngataken te jaman pandemi enda nina, ningku lang. Jaman sanga kam erjabu enda perlu kal ati-ati i bas perjabunndu, gelah sukses damai pepagi arenda ku lebe perjabunndu. Aku pe labo beluh ngena ngerana, cukup seberem bujur ras mejuah-juah man banta. Bujur ninta bas kesempaten enda, enggo ka kita pulung i jenda i bas los enda, lalu kai pe la lit kekurangen. Pertama-tama lebe kutujuken man bandu bebere kami duana, sebab idah kami pe, ayondu cerah kal mulai seh kami jenda. Ai maka kami pe kalimbubundu meriah kal ukur kami, i bas pejabuken kempu si sintua enda. Ai maka na ningen kami tambah rejekindu, sehat-sehat kam kerina anak beru kami, gelah alu bage kami pe kalimbubundu meriah kal ukur kami, sebab sidang, reh pe berita man kami undangenndu, terlebih-lebih nderbih pasu-pasu la kami reh, sebab kurang kesehatanku, Bapa. E maka na la nderbih aku reh, bas wari si sendah denga aku reh. Maka jenda kutujuken man bandu kempu kami duana, i jenda enggo ipantekindu sada jabu si mbaru. Ningen kami ninindu, sehat-sehat kam tengah jabundu, kai pe dahinndu, tutus atendu, gelah alu bage ertenah kami kari ninindu, reh kam ndahi kami ku Tanjung Timur. Bagem sura-sura kami, sebab ula kari enggo kam erjabu, erburu-buru seh reh kam ku Tanjung Timur. Enggo kari bas jabu perangin-angin kam, lanai ingetndu ninindu Tanjung Timur. Adi sura-sura kami, ula min bage ate kami, rehlah min kam ndahi kami, gelah alu bage aku pe meriah ukurku, enggo gia aku metua. E maka na, kelengi kena, kai kin dahin kena, kelengi kena, gelah alu bage enggo metua aku, gelah reh kari aku ku tengah-tengah jabu kena, banci bere kena aku man me. Bagem sura-sura ninindu, dage aku pe labo beluh gedang ngerana, si e saja bujur. Bujur ninta man Tuhan, i ja bas paksana jam bas karaben enda tetap denga kita lit keadaan sehat ras mejuah-juah. I ja jenda, tuhu meriah malem ate kami, man kam turang kami bage pe silih kami, i ja kam bas pejabuken bebere kami, anak sintua, je pe kataken kami melala bujur, i ja jenda tah gua gia perteremna, bagi perpulungen kami, kami puangndu, ai ula tama-tama ukurndu erkiteken, ya, ma enggo metehndu gua gundari situasi, saja sehat kam, bage ka pe man kam bebere kami Pitri. Ai gia ma tandaindu nge aku, Pit, tandai nge, wai. Ya, ai kam pe bage nge bebere kami, sangap kam i bas perjabun, manteki perjabun si mbaru, bage me sura-sura kami. Kami pe malem ate kami pagi natapsa adi meriah, adi ersada pagi arihndu, bage me sura-sura kami. Ya, erkiteken lit nge je si nambahi kata, enda tambahi sitik kal tengah ndeh. Jenda ngerana kami sitik man bandu, peberun kami ras turangku kami. Selamat kam pejabuken bere-bere kami enda. Sehat kam, gelah ngasup kam jadi galah gedang bas tengah-tengah jabu kami. Jenda man bandu bere-bere kami Pitri, duana kam. Selamat kam pejabuken bana ame. E gia ma tandaindu nge aku. Selamat kam manteki jabu si mbaru ame, terbeluh kam. Jenda nterem kal kade-kadenta ame. Enda enggo sada kewajibenndu, enda sada tuntuten man bandu, gelah kam erjingkatna, kelengi ulihndu ncari ame, tandai-tandaindu kami. Nterem kal kami mamindu, mamandu i Tanjung Timur, ulih-ulihindu kami. Marenda langa kam erjabu, megati kam ku jo. Ula kari, enggo kam erjabu ame, lanai dahindu kami. Sebabna adina bere-bere si dilaki pe, keluargana nterem Tanjung Timur. Makana kene labo kade-kade ndeh, labo kade-kade ndauh, tapi ndeher. Ersadana keluargante kerina ame. Enda me kutujuken man bandu. Selamat kam menempuh hidup baru, sehat-sehat kam, jumpa anak dilaki, anak diberu kam tengah jabundu. Aku pe labo beluh gedang ngerana, Tuhan si masu-masu katangku enda bujur. Ya, bujur si kataken man Tuhan. I bas jam karaben enda, banci denga kita pulung i bas kerja bebere kami. Pemena lebe man turang kami ras silih kami, sangap kam i bas pejabuken bebere kami enda. Tetap kam sehat-sehat, Dibata si masu-masu usahandu kerina bage ningen kami. E maka, nandangi bebere kami, Dibata pagi si mulih ku tengah-tengah jabundu. Ia si mereken si mehulina, si mereken anak dilaki, anak diberu ku tengah-tengah jabundu bage toto kami puangndu. E maka, nterem kami Jawak mergana, marpar merap, me bage, la kami terjeng Tanjung Timur Tala Peta ngenca me bage. E maka, nandendu pagi nuduhisa man bandu, adi enggo kam erjabu, gelah ula nandendu ras bapandu ngenca kari ndahi kami. Kam pe ikut bage sura-sura kami. E maka, bagem ningen kami mejuah-juah kam kerina, bage pe nandangi anak beru kami Tarigan mergana, sehat kam Dibata si masu-masu bage sura-sura kami. Bujur. Ya, bujur ninta man banta kerina, bujur ka man Tuhan Dibata. I ja perkuah atena si nemani kita i bas wari enda, lit bas keadaan sehat-sehat ras mejuah-juah. Jadi jenda kutujuken lebe man bandu kam turang kami ras silih kami Barus mergana. Selamat kam perjabuken bebere kami enda silih. Sehat-sehat kam, tambah rejekindu, tambah kesehaten. Gelah rengudana ka kena man kuda dalan kami i jabu puang kalimbubundu, kam bage. Lam meriah ka kami natap-natap ku tengah jabundu. Jadi aku pe adi ngerana enda lo min kal beluh gedang, tapi adi enggo kuterbenang ngerana-ngerana atena lalap, kam bage ia, tapi nterem denga ku akap enda lit acara arah pudi. Jadi kutujuken saja lebe man bandu kam bebere kami duana. Aku ngerana enda situhuna kal adi ulih-ulihi kal ningen ai kangker lalap ateku. Jadi, enggo nderbi kam ngaloken pasu-pasu i bas gereja, sajam ipakendu, em ipelajarindu, kerna kuga nina si mbereken pedah nandangi kam, kuakap je enggo sukup kal kerina kata-kata iberekenna lako guna ngempet perjabun si mbaru, kam bage. E maka na kutambahken sitik pantun-pantun, da kam bage kin. Tanjung Sena ku Sungai Bampu, gudang garam solokna i Deli Tua. Selama enda enggo ndekah kam terdaram-daram atendu ngena, kena me jumpa dua si sosokna, temanndu sayur metua. Bujur, Dibata si masu-masu kita enda. Rikut pe la ketadingen kam puang kalimbubu kami, i jenda de kam enggo erbelas nandangi kami, anak berundu, terlebih-lebih man anak kami si erjabu, i jenda melala kal ikataken kami bujur man bandu kerina. Mbera-mbera Tuhan si masu-masu i bas totondu, seh man anak kami, ras kami kerina, anak berundu Barus mergana. Jadi i jenda lebih kurangna ula tama sangkut ukurndu, tapi tama kejuah-juahen man banta kerina. Enda bereken kami lampu terang me, menerangi jabundu gelah terang kal pendapetenndu, sehat-sehat kam, kami pe terang pendapeten kami jenda nari ku lebe. Enda bereken kami beras piher bas kudin e, kami la ngasup melehe. E maka piher tendi enda meciho perukuren, bagi naruh manuk enda lah pagi kita kerina, sada gargas tik-tik-tiken bage kin ngadi nterem e. Sehat-sehat kena. Enda bereken kami amak tayangen. Kami ngandur tayang-tayang ngukuri si mehuli, gelah mehuli kal pagi jadina kerina. Ma enggo me? Enda tambah-tambahenna si kurangna. Enda la lengkap anakku, kam nambahisa. Kami nterem gelah ula pagi kurang kami reh. Enda alokenndu bere-bere mamina, amak tayang buat ukur si mehuli me. Ija kam anak beru si empo, aloken luah enda arah belakang penganten kami ah. Enda bereken kami me alat dapur. Gelah reh kami lit kerina enggo garibandu da. Bereken kami amak kapul tambah-tambahna, bere-bere mamina. Berngi maka pudemi damai adi sawari ncari. Ya, singalo bere-bere da, enda golu luah adat, luah pribadi. Oh, lemari narjo meo. Jah kerina susunndu ulih ncari. Enda bereken kami. Wis, bereken tenang. Sehat-sehat. Ya, ija kam anak beru si empo ndai, gelah. Kerna luah kalimbubu enda, gelah kam ngaloken sa arah pudi penganten e, gelah. Kuakap enggo ka banci buka enda luah kin lalasa je, bangsa. Enda bere kami kain panjang, beru kami, panjang umur, sehat, sehat kam pejabuken anak, mangga. Bere kami. Ia, anak beru si empo ndai anak Perangin-angin. Gelah kam ngaloken luah penganten enda i belakang penganten enda e. Enda bere-bere kami, kain panjang murah, murah rezekindu, panjang perjabunndu, jumpa anak laki anak beru. Ya, enda man bandu kam kempu kami, amak tayang, gelah tayang-tayang kam buat ukur si mehuli. Ya, enda ka pe semen ninindu, kain panjang murah, tenun langkat, rangkat-rangkat jenari ku lebe rezekindu, rezekita kerina. Ya, bage pe ban bandu kam bebere kami ras anak kami, enda nesen kami kain panjang man bandu bebere ras anak kami, lah rangkat-rangkat jenari ku lebe rezekita kerina bage pe rezekindu. Bujur. Ya, ai man bandu kam si ngalo perninin, adi nggo dung, geser kam gelah masuk si ngalo ciken-ciken. Ya, ai masuk kita si ngalo ciken-ciken. Man bandu kempu kami si manteki perjabun si mbaru, enda endesken kami amak tayangen, inganndu ertayang-tayang, inganndu rukur, rukur muat si mehuli. Ijada ningen kami, kami ninindu, kami ni bulangndu. Adi suari ula pedemindu, berngilah maka pedemi, ya. Ya, alokenndu alo meriah ukur. Ya, ai man bandu. Ah, langa si ngalo perninin dah. Isik nari kal. Ya, e ka kami si ngalo kalimbubundu, si ngalo perkempun, e bereken kami amak tayangen. Lah, inganndu rukur muat si mehuli, bagi kata si arah lebe ndai suari ula pedemi nina, berngilah kari maka pedemi. Ya, alokenndu alo meriah ukur. Ya, enda ka luah persadan kami tandana kalimbubundu kalak Jawa, bage pe senina, sepemeren, seperibanenna, em luah kami terutama lebe. Ya, poto kai nadi gen, ya. Ula dekah-dekah sa, ula keri. Oke, angkat jempol. Ya, luah pribadi lebe ya. Nandangi beberita tah apa, pengantin lama, timai lebe. Oh. Ena lebe bereken luah pribadi lebe ya. Ncage luahta persadanta ai sekali kandesken. Ya. Ai ngerana kam ka tah gua kata sorandu. Bage nge ya. Ya. E ras ka kita mberekensa uis persadan nandangi kita kalimbubuna kalak Jawa, sepemeren, separibanenna. Enda ka luahta. Luah persadan gelarna enda, ya. Ras kita kerina mberekensa, ya. Ya, enda turang silih. Tandana enda uis persadan, gelah ersada arihta, bage sura-sura kami, maka ibereken kami kain panjang, kain panjang murah, gelah murah rejekita jenda nari ku lebe. Bujur. Ya, adi nali dengakan ate sembaba luah, luah pribadi sibereken, ya. Ya, enda bereken kami uis kain panjang, kain panjang murah, gelah murah rejekita, damai, sehat kita kerina, kami pe sehat kalimbubundu. Ya, anak beru menteri kami, kuakap bas kami si ngalo perkempun, enggo me enda dung mbereken luah, enda alokenndu corong enda dih. Bujur puang kami. Jumpa malem, enggo malem ate kami, enggo dung peradaten permen kami, ras anak kami. Ya, enggo banci siadaken. Ya, bage-bagen puang kami, puang ni puang kami. Ija enda nina anak berundu Barus mergana, nina kalimbubu kami. I ja lebih kurangna bas perjumpanta sada wari enda, ula tama-tama ukurndu, berita si mehulilah babandu, ku kutandu masing-masing. Bage nina kalimbubu kami Barus mergana enda, gelah jumpalah kita lalap bas meriah ukur. Bage nina kalimbubu kami Barus mergana enda nai kami. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Dibata si masu-masu, erkelang-kelang Jesus Kristus, si erbalas ia, si nemani kami hunta, si rasa lalap, si rasa lalap. Amin. Ya, bage-bagen kalimbubu kami, bagen puang kami. Ai pengadi kami kam ngadak lobang, sabab melala denga acara si menagurken. Ai maka nina kami, bas cakar gendang, bubuna gendang enda, jai ngadi, jai kam ngadi landek. Ya, man bandu perkuah kami, Man banta kerina. banta kerina.